An nai hi an tu hei. Zani hin a tawp zan tak, date 23 January 2025. Loi hlirtu hei zong zong in rengtak chunga lawmthu nangni khong hril. Ruai bu nek zoin hi khop pem pum kan. Kin khop tlanga, kin lawm tlanga, chuta lian tu man a nuar a hlai om loin kin in bang a lian. Thuoitu hei, mari thuoina hnuaia thuoitu hei huna an that fe a. Lawm a om a. Nam hnuaia om hei. Tuak ei lo in don a. In khop maw? A le, i mo nin lawm maw ti in ei lo in don chun, an lawmthu hei, an khopthu hei, an hril pak a. A le chun Darchawi Day. Mang ka khop a tu ka phei hlim taka hlim fe ka i mang phei a chika lian om hi chiam in lawm a om a, lawm a om em em. Tun hin hun ser a chang a. Nakana entertainment, ting i ti, variety program hun in an sola. Nangni hon hun ok kin ti. Hla sak thiam hei man hong a, hla sak thiam hei a hong kila hoi chien o a tun hin. Nan sabai kan chu bu ha ne khop dap a, keima ne khop dap le han kila van hama chang a. Ma le han tu tu ma a hong he ki ngei ven man no a. Nakana ma hun ser hun hong tik che hin hoi tia. A dei a, sum phai hom a tam a tun hin. A sung hi an sip a. An sip tin ang ka khop a chang. Hi tiang tlangval hei, nunghak hei, dukan hei hom chang sial a. An sip a customer hei, ting i ti, kin tam ki ti na chang chu mo. Hi tiang tlangval hei chu a bik takin mangkata hun ser hi chu an interest tham na chang a tia. Ang ka hun hi chun, hun ser hun hi chun tuala an om vek thina. Nakana hlasak hun chun an in per ma phiak thina. A that thua ma ha. An hlim a, a hlasak lai le va hlim pui le van hlim tir vel hei ha mo. A poimo fe a ve a. An tul bak mi siam i pe in. Ai chu nin hmel a tha rei rei ve. Nin lam ding mo? A i ro no roi. Fashion, in hoi nin ti si o. Tlangval hei, nangni te i mo nin lam ding mo i mo? I mo nin lam ni na i mo nin tho ding? I kan dek dek ei ti hin mo. Te lam tha roi o. Ma hei dukan hi, i thil man i zuar reng han an tui za. Voksa ribs. Ei la hoi, a ri hming reng ei la hoi ve thin che. Pork ribs. Mai hi voksa fry, voksa pork fry chang ba ni mo. A malik hi mo? A hong na ho min ril hate. I a fak ding siam hei ma changkang. I an thil siam hei hom. Hi momo, mei hi momo a chang a. Mei i mo? Mei hi pork roll. Pork roll a chang in mei hi. Iza ka mo ka? Mei pork ei te mo? Chow. Tlangval Stephen a chang i mei hi. Ama hi tlangval Shillong an tang a restaurant i nei thin, Shillong a chang a ama hi. Thil ei siam hei hom an changkang a. Kei dek chu a ri hming tak man kei hoi no. Sir ten i hmel that na in lang tir ro. Le hom an sin le hom ma khat ka te chei an loi in thuam thin, ma chu zenphal a chang. Ma hi tian lai a ei pi ei u. Siam rikop hi zenphal zoi a pat kor, pat rikop. Ma hi kor pat rikop a chang a, bazar a kor i zuar pat hrawl hi rikop hin an loi um ve ta a chang. Ma chu i sin phak in an loi um ve ta. Ma hi in kor pat rikop a chang. Pin rong tin ti loin a inn a i thang a i sum aw an sunglawi a kor fe kan an loi i hmang chin a chang. Atuna ei nung in an tunlai thangthar ro chun ma hi ei nu phak na no a. Hi chin ma puan hi kum 10 ka, kum 10 hlei ring a ma ke khan Darlong nupang in loi sung thiam um ei um ta a ma ba khum a sungdong he in an um hi a kong a zia um hi bir a chang. Chun senduk ngoi a a zia khang i lungu a chang. Lungu khua hi Darlong an suan lai a puan zazet khat a chang a, biang chu ma puan hi mitin in an ei thei. Pathian le hruaina lei ah, ei mani ngei in ei hnam puan i nei ve thiam dingin ei om a. Ma chu atun Pastor Rei Suai in, ei Pastor Rei Suai ri hming hung tar lang sa kai tia, Reverend Van Kung Puia nih pastor nu Pi Zirnunmawi in Rak in bom phung la. Pathian in ei Darlong hnam ne hmang in, ei thuam a bul a chang in a tawp a ri yang en unla, in ka tawp reng maw Pathian in a ni chawi sang. Ma tiang zel hom ei Darlong hnam hmang ei a, la chawi sang zel dingin ei reng kan lo in khua cha nawk rei. PC mi in li ka. Pakhatna, panina, pathumna, palina. Ni nong ta no mo? Atun chairman in pakhatna to ka tia. Chok lo no ne. Pakhatna. Atun pakhatna ting ne son peng e ti. Three, two, one, zero. Pakhatna chu Rinsani Korlam. Rinsani Korlam. Vok phei in li ka chang a ti ma hi. Panina hi ri mi ngam lo leng phone number chei nan ziak a, a phone number hung share ke thei lo ngei roi o. Kin thil a chang thei. Nin nin na kol mo? Pathumna lo manin muai chu Pu Thankima i ken mo chang thei? An van nei ma hei hi. Mipui ma an dok homin. Non hu dak kir kir. Tun palina. Upa Lalringa. Palina bok lam barka. Palina. Insu berru ju ten mani denan fugin. Palina. Palina i man pu chu Tlangval Nitina. Kollam. Nang mani. Kula kalor. Tuklam um thum rui. Masak jamin ni mi la ni. Mairin thanga. Zol pala. An on be en rom. Zol pala. Nei thang zaya. Kum pua yani. Thang yani. Surlai. Mai them no roi. Zain sam huwa nang niki pe kani musiam mo. Nang ni tong ken ti. Siro yo, nang ni indon kitia, nang ni zo na kitia, aku na kasan kan ni kitia no. Rungi rungi, Rovalera, Pinipu, Cem Imo, Thal Imo, Inta tani. Ni phei khai la ni kuar man ro. Makahan loi ngir mai ro. Rungi rungi. Rovalera. Pinipu. Cem Imo. Thal Imo. Tiro ya tunte taka. Thal Imo. Va Imo. Thing Imo. Cem Imo. Bang Imo. Mei Imo. Tui Imo. Sial Imo. Kei Imo. Loi dai baro. Kei Imo. Kar Imo. Fiam Imo. Bu Imo. Atun i ina sial ding nang ni ki iti dena khat kaha thuzai sam. Thuzai sam ha i sam iti. Purun purun kin linga ha o ni. Purun purun hang teroi. Kin thil ri thei apa me. Ni thiang. Ni mela ka ni thiang. Tha kana loi ong oi no, ni ret ri se. Atun i thuzai sam de, aba thok kano ni thung ke ti ki pia kham. Chang thei no ni. Nang ki ngai dam thei no nen sual luat. Atun pi pe lai nu ka. Dai tala no ni ki trong trong o, nang mani hom dai pal ka nom roi. Pi pe lai nu ka, arual in ti ngei ti thuzai sam o. Pi pe lai nu ka. Kamo ki sia ding dik lang ro. A i tui tui leng ber se, leng ber se. Hor ngoi te tui loi choi lei. A mur in zung pi pe. Nin tia, hong thung ro, aba hong thung ro. Hong thung ro. Ke lom pi. Boino ka, sikul in program ei nei ding ha nin hoi mo? I mo ha, ni 23 January in i nei ding ha. Ni 23 in i hun mo i mang ding ha? Netaji Chandra Bose birthday. Ni 23 in i mo i mang nau ding ha? Republic Day. Nin hoi. A group group in i lam nin tho ding hei haloi hong in sei roi o. Ma chu nin hung wak chang no ka ti. Them no roi mai, them no roi nang ni sota dil. Karen a. Baton no roi, baton no roi mai. Ton su. Intin thai mo? Kin lo pi. Tlangval Hebron, next, Nupang, Pi Du Omi, Pi Zamliani, Pi Remmoi. Hung rang roi, hung la vat vat roi. Pi Remmoi. Point kap, Pi Remsangi, Pu Jubilia nupui. Pi Remsangi point kap. Pi Remsangi point kap. Khakrak kap. Laldit Oma. Khakrak kap, Laldit Oma. Laldit Oma. Thal sai, Nunnema Darlong. Thal sai, Nunnema. Marbel ipa, Tlangval Lalrinoma. Tlangval Lalrinoma. Marbel. Nunnema, Nupang Pi Somi Bangla. Lalrinoma. Lalrinoma Zoya hung la dingin, Nupang Pi Somi Bangla. Marbel. Bolinsui Senior, Pu Thiang Hlima. Bolinsui Senior, Pu Thiang Hlima. Junior Freddy, Nupang Janet Oliveng. Bolinsui Senior, Pu Thiang Hlima. Junior Freddy, Nupang Janet Oliveng. Hong vat vat roi, hong vat vat roi. Janet, Freddy, Pu Thiang Hlima. Pu Thiang Hlima. Pu Thiang Hlima. Bolinsui alata. Vangkol, Nunnema Darlong. Nunnema. Tug of war, ipa, Pu Thankima captain. Mai hi team a chang a. Kong ei takan Pu Thankima om chun hung la siala an team ai oin. Nupang Masuani captain. Tug of war, hruin kei mai hi. Hruin kei tug of war ipa, Pu Thankima team captain, champion, Nupang Masuani captain. Nupang Junior, Jaira Junior, Senior Siam Kimi, Siam Kimi, Siam Kimi. Utokin per, first, Joanna, Joanna, apa Pu Pola, Joanna, Joanna. Influencia Junior, Daisy, Influencia Junior Daisy, Senior Ariana. Ariana, Daisy, Ariana. Lam, Baifa Junior Dinfela. Dinfela, Junior Dinfela. Dinfela yamdo. Dinfela. Senior Ruata. Ruata. Bracket, in bracket, Malsoma. Mai apam. Apa Malsoma Ruata. Senior. Matthew, Pastor Malsoma naipa. Utokin per Junior, Eziel. Utokin per Eziel. Utokin per Eziel Junior, Senior Jafet. Eziel, Jafet. Junior pakhatna utokin per Jafet. Influencia Junior, Eziel. Eziel. Influencia, Eziel Junior. Senior Nunnema. Senior Nunnema. Nunnema. Senior Joanna. Utokin per Siam Kimi. Influencia Panina Suai. Baifa Junior na Panina. Utokin per Yan. Yan, utokin per Junior. Nunnema. Jethan. Jethan, Junior Panina, Senior Jafet. Jafet a chang no, mai hi Freddy, Freddy zok ding. Freddy. Lalneitlui. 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 Senior Thangsuapui. Senior Thangsuapui. Utokin per Hadasi. Hadasi. Utokin per Hadasi. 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 Influencia Junior Thangsuapui. Pathumna. Philip. Utokin per Junior Philip. Utokin per Junior Philip. Utokin per Junior Philip.